Di'ak, loron di'ak, bom domingu. Kontente tebes ohin ami tuur halimar iha Café Encanto. I kafé ne'e ha'u hanoin katak la'ós foun, i joven barak sempre mai ne'e, fatin dialétika, diskusaun, ko'alia ba rai nia futuru mós dala ruma. I ohin ha'u hasoru malu ho maun Vivante, dala ruma iha sosiál média la'ós foun, ema ida ke konfrontadu, joven ida ke esperiénsia uluk hanesan ativista, i tempu barak ne'ebé halo servisu voluntáriu sira, i konsege mós hola parte iha partidu polítiku, para depois hola parte sistema, no halo servisu sira kontinua. Entaun, prinsípiu ida-ne'e kontinua halo hanesan joven ne'ebé iha vizaun di'ak ba oin. No ohin ita-nia asuntu prioridade ne'ebé ita ko'alia, ita ko'alia kona-ba oinsá mak husi perspetiva joven nian, hanesan irmaun Vivante nia haree kona-ba mandatu nonu governu konstitusionál ne'ebé lori ona tinan tolu. Progresu saida mak ita haree? Dezafiu saida mak ita ultrapasa? No oinsá mak reasaun povu nian ne'ebé simu ba dezenvolvimentu sira no haree ba ninia dezafiu sira mós? Entaun, ha'u-nia introdusaun hanesan ne'e, komu ita-nia diskusaun ida-ne'e fleksível. Irmaun Vivante, ita-boot di'ak ka lae? Obrigadu, ha'u di'ak. Oke. Irmaun Vivante bele tuur muda tiha ona mai ha'u. Prontu, dala ida tan kontente tebetebes, iha domingu ida-ne'e, ohin ha'u dala ruma komunika ita dehan foin sai misa. Entaun, sarani ne'ebé di'ak ne'e hatene oinsá mak bele valoriza kristaun, sarani maluk sira-nia ezijénsia. Irmaun Vivante, ha'u fó ita minutu balu atu bele introdús ita-nia an. Dala ruma koñesidu ho Vivante, maibé oinsá, favór. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Em primeiro lugar, ha'u hato'o ha'u-nia domingu kmanek ba ita hotu. Ba dadeer kmanek ida-ne'e, hamutuk ho ita-nia kolega joven potensiál ida, ne'ebé ninia kualidade tebetebes iha vida moderadora nian, ne'ebé sempre modera ona atividade boboot sira, i liuliu iha sot debate nian, iha TV ida no mak kolega sira koñese di'ak. Dadeer ne'e, nia konvida ha'u atu ko'alia kona-ba perspetiva joven nian, kona-ba atinjimentu ka progresu sira ne'ebé nonu governu konstitusionál hala'o tuir ninia mandatu no ninia programa sira ne'ebé hetan aprovasaun iha Parlamentu Nasionál. Hodi nune'e, dadeer ne'e ami rua hamutuk iha Café Encanto. Loos. Hodi hato'o ami-nia pontu de vista ba progresu servisu governu ninian. Iya. Agora, hanesan joven, hanesan ativista i oras ne'e daudaun halo servisu, envolve sistema governasaun, ne'ebé konjuntura husi partidu CNRT ho PD loos ka lae. Agora, oinsá ita haree konjuntura ne'e rasik ninia progresu, ninia fortifikasaun de konfiansa entre partidu rua ne'e iha sira-nia governasaun. Ne'ebé ita-boot mós hola parte ba. Di'ak, obrigadu, pergunta ne'ebé forte tebes. Di'ak, nonu governu formadu husi partidu polítiku rua, ne'ebé hetan vitória iha eleisaun parlamentár iha 2023, ne'ebé partidu CNRT hetan vitória ho kadeira 35, ho partidu PD hetan kadeira neen, ne'ebé halo koligasaun polítiku ida hodi forma nonu governu konstitusionál, hodi hato'o ninia polítika kona-ba vida de Estadu, oinsá atu lori Estadu ne'e ba tinan lima ninian. Tanba ne'e nonu governu formadu husi partidu boot CNRT, Loos. ho ninia aliadu, Partidu Demokrátiku, ne'ebé nu'udar partidu rua ne'e nu'udar aliadu kle'an ona, ne'ebé forma husi kuartu governu konstitusionál, mai kintu governu konstitusionál, i agora ba nonu governu konstitusionál. Ne'ebé partidu boot ne'ebé hetan konfiansa husi povu maioria hodi forma governu, atu halo jestaun ba polítika Estadu Timor-Leste nian ba tinan lima. Ne'ebé tuir pontu de vista ha'u-nian, kada partidu ne'e sólidu, ho ninia lideransa atuál sira hotu, sólidu nafatin hodi lori governu ida-ne'e, hodi halo dezenvolvimentu ba nasaun ida-ne'e, tuir ninia polítika i ninia programa sira hotu. Iya. Aliadu entre partidu rua ne'e, aliansa, aliadu ne'e, ida ke, ne'e. Iya, iya. Agora, buat seluk no hakarak husu maun ne'e, oinsá hanesan joven, ita haree governasaun ida, nonu governu, ninia progresu sira. Durante tinan tolu, saida de'it mak ita haree katak nia andamentu ne'e ha'u la'o. Di'ak, di'ak. Nu'udar joven, pontu de vista husi ha'u-nian, kona-ba atinjimentu sira ne'ebé atinje, liuhusi prestasaun de servisu, husi ita-nia governante sira, ne'ebé ke ita hatene nonu governu mai ho forma husi partidu rua, mai ho nia governante 47 pessoas, ne'ebé lidera husi ita-nia Primeiru-Ministru, Kay Rala Xanana Gusmão, nu'udar líder nasionál, vizionáriu, ne'ebé ita konsidera mós fundadór ba nasaun, ne'ebé mak lidera nonu governu ne'e. Ho programa sira ne'ebé ke iha, atinjimentu ne'ebé ke tinan tolu ita atinje, liuhusi ita-nia membru governu sira, ida-idak presta ninia kualidade servisu, tuir ninia programas, tuir ninia osan ne'ebé ke sira, governu aloka hodi hala'o programa sira ne'ebé iha. Ne'ebé, iha ne'e, xefe jerál de'it, depois de detallu. Primeiru husi ita-nia membru governu, husi vise-primeiru-ministru, primeiru, primeiru-ministru, hanesan jestór ou hanesan aman ida ne'ebé atu orienta de'it ninia polítika, orientasaun polítika para ninia membru governu sira bele implementa ou ezekuta iha kraik. Ne'ebé ha'u husi vise-primeiru-ministru, ministru koordenadór asuntus ekonómikus, ministru turizmu i ambiente. Ne'ebé ke ita hotu hatene, iha nia kargu vise-primeiru-ministru, depois mai ministru koordenadór. Iha asuntu boot ida, liu asuntu ekonomia nian, ne'ebé ke ita haree nian. Asuntu ekonomia ne'e luan, la halimar. Holístiku tebes, tanba ne'e, ha'u prefere de'it ba nu'udar, nia nu'udar ministru turizmu mós. Ne'ebé, iha dezenvolvimentu turizmu, ita hotu hatene, ita hotu haree, ita ne'ebá, ita iha alokasaun orsamentu ne'ebé ke ita haree sufisiente. Tanba sufisientemente bele hahú ona ezekuta planu balun ne'ebé iha turizmu nian. Primeiru, ita haree ba infraestrutura, kuaze ita hatene katak infraestrutura iha turizmu nian, i liuliu fatin turístiku sira, kuaze ita dezenvolve daudaun. Maibé, fazeadamente ita dezenvolve daudaun infraestrutura nian, ne'ebé ke governu implementa daudaun, ne'ebé ita nafatin presiza no envolvimentu setór privadu sira atu bele ita leva di'ak liután ita-nia turizmu, nu'udar diversifikasaun ekonomia ida ne'ebé renovável ba futuru nasaun ne'e. Iya. Maun Vivante nia Facebook sempre rame diskusaun sira. Dala ruma share de'it mós ema komen tun mai ne'e tetu. Dala ruma komentáriu mós nune'e. Ne'e tanba iha buat ruma, hanesan joven. Ita-boot berani. Agora, ha'u bele to'o ne'ebá ka lae. Ai, oinsá mak ita bele halo autodefeza ba governasaun nia servisu sira liuhusi social media, hanesan joven? Saida mak ita aprende husi ne'e, favór. Ke pesoalmente, em prinsípiu, ha'u halo autodefeza ou defende desizaun públika sira ne'ebé governu foti, no governu implementa iha terrenu, iha parte seluk, nu'udar polítiku ida, ne'ebé ke iha faze de aprende ninian, ne'ebé mós envolve direta iha prosesu sira-ne'e hotu, maske la'ós decision maker, maibé akompaña direta, ne'ebé ho razaun sira-ne'e hotu, ha'u halo defeza ba programa governu sira-nian, ne'ebé ke implementa iha terrenu, ne'ebé ida-ne'e mak ha'u-nia razaun. Razaun, iya. Maibé, hanesan joven, ha'u hatene uluk ita-boot dala ruma, iha demonstrasaun sira ita-boot mós tun hotu, liuliu kona-ba pensaun vitalísia sira. Sin, sin. Ne'e luta naruk ida. Loos. Agora, se hanesan ativista, la'ós fila an, maibé bainhira ita tama tiha ba sistema, ita sente nia diferensa ne'e oinsá? Di'ak, nu'udar joven ne'ebé antigamente hola parte mós iha vida akadémika, vida ativista ninian. Ne'e uluk sei eskola loos ka lae? Ezatamente, buat ida ativista, ha'u pesoál, vida ativista ninian, i ninia prinsípiu de ativista nunka lakon iha ha'u-nia espíritu, i nunka lakon iha ha'u-nia isin-lolon. Ne'e hanesan raan ida ne'ebé ke turu ona iha ha'u-nia isin-lolon. Ha'u mantein ho prinsípiu sira-ne'e hotu, maibé ho maneira, ho paradigma ida ne'ebé diferente, oinsá ita atu bele hatene. Ita labele hateke de'it ninia kauza, maibé oinsá ita hatene ninia lala'ok, oinsá mak kauza ne'e bele iha. Tanba ne'e mak ha'u, onestamente ha'u bele buka maneira ka dalan seluk atu nune'e bele haree hotu nia problema rua ne'e. Tanba sá problema mosu, fatin ne'e, dalan ne'e mai husi ne'ebé, entaun ha'u tenke tama ida-ne'e para hatene nia dalan ne'e hanesan sá. Tanba ita atu halo mudansa, ita tenke kaer ho liman. Se ita hakilar de'it, ne'e mós faz parte hotu, maibé ita iha inisiativa ida ka iha brani ida ka mudansa ne'e iha, presiza mós envolve direta para ita bele, karik bele, ita-nia maluk sira ka, ita-nia bit la hamutuk bele rona mós ita-nia ideia atu bele ba ideia ba mudansa ne'e. Ne'ebé, ne'e mak ha'u-nia razaun atu, mas vida ativista i espíritu ativista la lakon husi ha'u-nia isin. La lakon. Ya. Ya. Maibé diferensa loos ka lae? Ya, tanba maneira diferente. Tanba maneira diferente. Mundu evolusaun, ita mós tenke diferente. Oke, maneira ou paradigma para atu bele uza de oportunidade. Ya. Sira-ne'e. Deskulpa por termu. I dala ruma kuandu ativista ida fila an ba hola parte sistema governasaun, dala ruma, ne'e, deskulpa por termu, dala ruma, liafuan dala ruma mau lambe ka buat sira-ne'e, deskulpa. Maibé ba ita, ita sente oinsá? Ita-nia perspetiva oinsá, ita-nia konotasaun oinsá? Ha'u hanoin termu ida, deskulpa, mas ne'e la'ós ha'u-nia termu, maibé ema boot balu nia termu, ne'ebé ke sempre estigma no prega ba ema públiku. Nia la define dala ruma ba indivíduu balun ou ba públiku, ne'ebé sempre estigma ba ema iha palku demokrasia ninian, liuliu baibain ita akompaña direta, livremente, ne'e sempre, ema boot balun sempre uza liafuan ne'e, hanesan sai ona ninia kultura iha palku. Maibé pesoalmente, ha'u hanesan ema ida ne'ebé ke la'ós nia matenek liu, ou la'ós nia pernah eskola ona, ne'ebé ita tenke iha étika komunikasaun ne'e sempre iha. Ita prega buat ida ba ema, ho liafuan ida ne'ebé ke ema sente hanesan la konfortavel, ne'e mós ladún di'ak. Muito menos, só refere dala ruma, ita hatene ninia títulu akadémiku boot, ou ninia kualidade ke ita bele konsideradu intelektuál, akadémiku, maibé dala ruma, ou linguajen sira ne'ebé iha. Sin, ba ha'u pesoalmente, ne'e insultu ida, insultu verbalmente ida ne'ebé ke ba ema hotu ne'ebé envolve iha vida polítika i organizasaun. Tanba iha vida organizasionál sempre buat hotu iha ninia regra, iha ninia regra interna para atu goza ema, ema membru sira hotu. Maibé ita-nia matenek balun ne'ebé ke prega liafuan, deskulpa, mas mau lambe, bui lambe, liafuan ne'e la loloos, la merese i ladún pas ba atu prega ba ema, tanba iha nasaun demokrasia, ema hotu iha nia opsaun atu hili nia destinu, normál. Ya, ya, ya. Agora, maibé liga ba ita-nia tema fali, progresu sira ba futuru mai. Oradaudauk ita-boot hola parte hela, ne'ebé haree kona-ba asuntu ekonómiku ida ne'ebé ita-nia rain kompleksu tebetebes, dala ruma dezafiu boot ne'ebé ita sei hasoru, ita ko'alia kona-ba blue economy, ita hola parte nivel rejionál sira hanesan WTO, ne'e ka lae? Oinsá ba Timor-Leste nia preparasaun ba tinan naruk mai, ho esperiénsia tinan tolu ne'ebé ita hahú la'o ona iha nonu governu? Di'ak, pontu de vista ha'u-nian, iha atinjimentu sira ne'ebé nonu governu halo, liuliu asuntu ekonómiku nian, atinjimentu ne'ebé ke primeiru maka ita ba tinan balun ba kotuk, ita-nia nasaun hetan susesu ida, maka ita sai membru permanente WTO ninian, ne'ebé ke ita luta kuaze tinan 10. Loos. Ita admite ita-nia interese ida-ne'e ba WTO, maibé lori tinan 10 mak foin ita iha direitu hodi sai membru. Entaun ne'e ha'u-nia parabéns ida ba parte kompetente, liuliu vise-ministru asuntu ekonómiku no ministru komérsiu i indústria, ne'ebé luta hodi lori rezultadu estraordináriu ne'e ba ita. Agora, ita sai ona membru, maibé dezafiu ida ne'ebé ke ita presiza haree no atu tetu maka oinsá ita atu uza oportunidade ida-ne'e sai oportunidade ne'ebé benefisiavel ba ita-nia nasaun, ba futuru ekonomia nasaun nian. Tanba ne'e, ita haree husi ne'e, ne'e presiza ita hotu ninia kontribuisaun. Presiza governu ninia polítika ida ne'ebé di'ak, presiza setór privadu ida ne'ebé iha ninia kapasidade finanseiru, tékniku ne'ebé ke di'ak, presiza mós setór sira sivíl ninia partisipasaun mós, oinsá atu ita jere, halo jestaun ba ita ninia polítika ekonomia interna, hodi nune'e ita bele eleva ita ninia kualidade iha polítika ekonomia esterna nian. Ya. Prontu, diskusaun ida ke fleksivel, maibé ita kontinua atu bele hato'o nafatin lian joven nian ba sosiedade ne'e. Ho prinsípiu ne'ebé ita, ha'u dala ruma ekipa sira ne'ebé iha VDS, entaun Voz da Sociedade Timorense. Ne'e mak ita halo. Ha'u ne'e, maun Vivante, bele hemu bee ruma lai. Ada, ada. Ha'u bee. Entaun, bos, ita be prepara kafé ruma, prontu. Parte seluk ne'ebé ha'u hakarak atu esplika mak ne'e. Ita ko'alia kona-ba ekonomia ne'e, a nivel rejionál, ita preenxe ona rekizitu, ita hola parte ba. Agora, husi governu, saida mak ita bele halo para hafanun povu, hafanun komunidade, para bele iha espíritu kompetitivu ba merkadu a nivel rejionál? Iha subvensaun ruma ou iha dalan seluk ruma ne'ebé ita halo? Di'ak. Oke, ita ko'alia kona-ba ekonomia rejionál ninian, ne'ebé atu partisipa iha parte ne'ebá, iha oportunidade ne'e, governu nu'udar jestór. Loos. Nia halo jestaun, nia halo polítika ba jestaun, hodi monitoriza, hodi superviziona polítika jerál Estadu ninian. Maibé atu envolve direta iha oportunidade ne'e maka ita-nia setór privadu. Governu nu'udar fasilitadór, fasilita lejizlasaun sira, i fasilita kooperasaun sira, maibé autór ida ne'ebé prinsipál ida mak setór privadu. Oke. Tanba ne'e setór privadu iha ninia papél importante iha ekonomia rejionál ninian, maka hanesan dadauk hanesan ita tama ona ASEAN, ne'e setór privadu maka setór privadu ninia prinsipál, ninia papél prinsipál ida mak dezenvolve sira-nian oinsá asesu ba merkadu sira-ne'e, tanba merkadu sira-ne'e merkadu kompetitivu. Loos. Oinsá atu kompete ho investór sira, ho setór privadu husi nasaun rejionál, espesialmente ASEAN nian. Tanba ita labele hanoin katak buat hotu tenke governu mak tenke bá. Hanesan uluk ita tama ASEAN iha intelektuál balu, joven intelektuál balu ne'ebé kestiona dehan ho hasai mensajen ida ka fraze ida dehan, o Primeiru-Ministru, Prezidente lori kanko Taibesi, o kanko Kaikoli ba fali iha ASEAN. Ne'e ita bele dehan konotasaun ida ka fraze ida ka hanoin ne'ebé primitivu. Tanba Estadu nunka lori ninia, espesialmente governu, nunka lori ninia produtu bá, maibé ita ajuda ka tulun ita-nia setór privadu sira atu bele hola parte hodi kompete iha ne'ebá. Tanba ne'e, kona-ba organizasaun mundiál sira, rejionál sira, liuliu asuntu ekonomia nian ne'ebé ke ita tama ona, ne'e oportunidade di'ak ba ita. Oportunidade di'ak tebes mós ba ita-nia setór privadu sira atu bele hetan esperiénsia maka'as hodi kompete iha ne'ebá tanba ita ko'alia kona-ba merkadu ne'e ko'alia kona-ba bisnis ninian, loos, ne'ebé ke ninia autór prinsipál mak setór privadu. Loos. Estadu, governu, fasilita lejizlasaun sira, fasilita polítika sira, liuhusi kooperasaun bilaterál ou multilaterál, atu nune'e fasilita setór privadu hodi hola parte iha ne'ebá. Hanesan ohin ko'alia kona-ba karik fó tulun ba grupu sira, ya, maksudnya, hanesan ne'e, subvensaun ruma, subvensaun sira. Oke, iha, em termos de kontestu rai-laran nian, ezatamente, iha MCI, ne'ebé ke programa ida kona-ba kréditu saudavel, uluk governu anteriór ne'ebé hanaran kréditu suave, agora muda ba kréditu saudavel, ne'ebé ke subsidia ba ita-nia grupu sira, grupu voluntáriu sira, grupu kreativu sira ne'ebé ke iha ninia hanoin. Loos. kreativu, kreatividade atu halo atividade ekonómiku sira ne'ebé ke benefísiu ba nasaun, oinsá benefísiu ba tulun ekonomia nasaun nian atu hahú husi ninia kreatividade no diversifika tipu ekonomia sira ne'ebé ita-nia nasaun presiza. Tanba ne'e Estadu nafatin, liuliu governu nafatin papél ida ne'ebé ke fó tulun, tantu fundu tékniku, nafatin apoiu ba ita-nia kolega joven sira, liuliu joven sira ne'ebé ke iha kreatividade atu envolve iha vida negósiu nian. Sempre. Iya, iya. Ne'e parte ida oinsá mak bele halo kresimentu ekonómiku husi baze. Klaru. Agora, maun Vivante, ita-nia servisu daudauk hanesan joven ne'ebé hola parte vida polítika, iha kedas VPM, loos ka lae? Vise-Primeiru-Ministru nia gabinete, loos ka lae? Lae, ya. Oke. Maibé, hanesan ne'e, iha governasaun ida-ne'e, ha'u bele ka lae, ha'u husu pergunta ida ba ita, se bele hatán, entaun, bele. Oke. Agora, iha uma dignu ba povu. Sin. Ha'u haree hanesan governasaun ida-ne'e esforsu maka'as atu oinsá mak bele hasa'e kualidade uma ne'e ba povu. Ya. Mas iha parte balu, ha'u la dehan, ha'u konsumu de'it sosiál mídia, loos ka sala, maibé dala ruma ita-boot mak komprende liu. Iha fatin ruma dehan uma ladún la'o, paradu, buat sira-ne'e hotu. Karik ita-nia koñesimentu ne'e bele esplika. Ya, obrigadu. Ha'u fó informasaun jerál de'it. Ya, programa ida uma dignu ne'e, uma dignu ne'e forma ida husi polítika abitasaun komunitária ka abitasaun digna, ne'ebé fundamenta husi dekretu-lei númeru 47/2024, mak fó dalan, ka fó podér ida atu implementa polítika kona-ba abitasaun komunitária ka abitasaun digna ba komunidade. Iha ne'ebá iha tipu tolu, tipu haat ne'ebé ke iha, uma ba, uma komersiál, uma sosiál, subsídiu, no uma komunitária sira ne'ebé ita atu ba halo. Iha ne'ebá, pe, hanesan ohin pergunta kona-ba uma dignu, ezatamente, ita hotu akompaña, ha'u pesoalmente, onestamente, ha'u badian. Loos duni iha konstrusaun balun ne'ebé ke lentu demais, tanba ita-nia forsa setór privadu, liuliu kompañia lokál sira ne'ebé kaer obra ne'e, dala ruma ita hatene ninia forsa finansiamentu, téknika, seidauk másimu, ne'ebé ita koko nafatin, ekipa koko nafatin aprosima, monitoriza, atu nune'e servisu ne'e bele hotu tuir nia tempu. Loos. Tanba projetu ida-ne'e ho ninia karakter ida katak, ho prinsípiu ida, oinsá atu eleva ita-nia setór privadu, liuliu kompañia lokál sira atu bele hola parte direta iha ne'ebá, hodi, em prinsípiu ida atu eleva kualidade ba sa'e rekursu ka sa'e brand husi ita-nia kompañia lokál sira, maibé iha kompañia balun, iha ezekutór balun ne'ebé ke ita hatene tanba ninia forsa dala ruma sei mínimu ou iha situasaun seluk, ne'ebé ke seidauk finaliza obra sira-ne'e, maibé ekipa nafatin monitoriza no ekipa nafatin kontrola ho parte hotu, komponente hotu, atu bele tempu besik bele finaliza obra ne'e, tanba obra ne'e ezekuta ka utiliza husi ninia orsamentu povu ninia, espera i bele hotu, hotu ho kualidade i benefisiáriu ne'ebé hetan ho kontente, tanba ita halo ba ita-nia povu, halo ba ita-nia ema, ita la sura, ne'ebé ita husu atu finaliza, hodi nune'e benefisiáriu bele uza tuir ninia tempu. Ya. Irmaun Vivante, agora ita-boot joven de'it ke brani loos. Iha dala ruma iha sosiál média, dala ruma ita hola parte servisu sira, no konta ida husi brani hanesan joven. Ita haree, ita referénsia hatudu, ita-nia ukun-na'in antigu sira, por ezemplu, hanesan avó Nana sira, avó Mari sira-ne'e, avó Horta sira-ne'e, sira-nia idade sira-ne'e 23, 25, 30, ne'e mak sira iha 75 sira-ne'e, ne'e mak rai ne'e sira-nia liman, até rai ne'e independénsia. Agora, ha'u rona mós katak ita iha faze ida hanoin katak atu debate ema ruma. Tanba sá ita, karik ne'e tebes oinsá, ka? Di'ak, karik loos duni informasaun balun ne'ebé ke espalla tebes iha média sosiál, ne'ebé ke por interese, karik duni. La'ós debate para atu manán ou atu lakon, maibé iha palku demokrasia ne'e, diferensa ne'e tenke diskute iha meza ou iha palku. La tempu atu diskute ho violénsia ka, ho insultus ka, ne'e lae. Ita tenke kria ambiente funu ida katak ha'u-nia hanoin diferente ho ita-boot nia hanoin, oke, prontu, ita diskute. Ita buka nia solusaun. Maibé maun Vivante, ha'u haree dala ruma ita hakerek de'it sigla. Tau de'it AMA, maibé ha'u la hatene AMA ne'e sé. Bele ka lae? Oke, deskulpa, onestamente, ne'e ha'u baibain temi duni katak iha doutór, nia títulu akadémiku ne'ebé ke iha, tau doutór AMA, deskulpa, maun doutór ne'ebé ke ha'u respeita, i tebetebes, i ha'u pesoalmente ha'u aplaude tebetebes, ha'u apresia tebetebes ba ninia matenek, ninia brani, ne'ebé hatudu iha públiku, ha'u respeita tebetebes, i AMA, abreviasaun husi naran kompletu ne'ebé ke, deskulpa, doutór Armindo Maia Amaral. Muniz, eh? Muniz. Hanesan akademista, hanesan jurista, ida ne'ebé ke brani, matenek tebetebes, ne'e sai hanesan ezemplár ida ba, liuliu ba ita sira joven, atu nune'e fatin ko'alia iha ho brani, maibé importante liu mak oinsá atu ko'alia, labele ofende ema seluk nia direitu, ofende ema seluk nia integridade. Ne'e mak mantein ita-nia komunikasaun ida ne'ebé ke saudável, ida ne'ebé ke ho étika, atu nune'e ema seluk labele sente ofendidu ho ita-nia linguajen sira, ho ita-nia deklarasaun sira. Em relasaun demokrasia normál, é diferente ideia, ne'e hanesan sai aliserse ida ba demokrasia duni. Ne'ebé importante ita mantein ita-nia koneksaun ne'ebé saudável, ne'e importante. Ita hanya lah. Étika. Étika ne'e importante. Kona-ba debate, oke, pronto, ne'e normál, ita debate ne'e la'ós atu manán lakon, maibé ita argumenta malu, oinsá atu bele kompleta malu. Ne'e normál, ba ha'u ne'e normál. Ita rona reasaun ruma husi doutór Armindo? Ha'u konkorda agora, lae. Seidauk iha reasaun sosiál ruma ka saida, maibé sempre dala ruma mosu iha média sosiál, ne'ebé ami sempre hatán malu iha koluna komentáriu nian. Be nafatin ida-idak ho ninia kualidade. Loos. Ne'ebé, ruma karik, kompetente. Para depois haree kona-ba asuntu sira ne'ebé liuliu foka ba ita-boot servisu ekonomikamente ne'e. Ba tinan rua mai tan ne'e saida mak ita bele to'o iha ne'ebá? Di'ak, nu'udar joven, pontu de vista ne'ebé ke iha, Kontinua, kontinua. Bazeia pergunta ne'e, atu dehan de'it katak ita-nia nasaun, ita hotu konsidera ita-nia nasaun ekonomikamente ita nasaun ne'ebé ke konsumidór, ita seidauk produtór, realmente ne'ebé ke ita iha. I ita nafatin hetan importasaun maka'as, liuliu ita-nia nesesidade bázika sira, ne'ebé ita hetan importasaun maka'as husi rai-liur mai. Ita konverte ba osan, até data ne'e, ita sei bele importa mai por volta 30 milhões kada tinan. Ho foos mós kuaze 30 milhões kada tinan ne'ebé ke ita importa mai. Ne'e dezafiu boot ida ba ita, atu nune'e oinsá ita bele tau hanoin hamutuk. Laiha mak ida atu halo milagre, maibé ema hotu-hotu nia hanoin, ita bele halo mudansa ida. Tanba ne'e, atu diversifika ekonomia sira-ne'e hotu, atu investe iha setór sira liuliu agrikultura, ne'e ita presiza iha polítika ida ne'ebé ke ita konsidera, ba ha'u pesoalmente, ha'u-nia hanoin, ita tenke iha polítika ida konsensuál, ne'e importante. Partidu bele partidu ketak-ketak, maibé ita-nia konsensu ida ba polítika diversifikasaun ekonomia, liuhusi investimentu agrikultura ne'e, ba ha'u ne'e ha'u-nia preferénsia, maibé tenke konsensu. Partidu sé de'it, konsensu iha polítika ida katak tenke investe duni ne'e iha área agrikultura, ho osan hanesan ne'e, ho ninia polítika integrada ida tenke hanesan ne'e. Maibé realmente ita-nia situasaun polítika mak nune'e, dala ruma sempre iha diferente polítika, diferente ideia, diferente desizaun, ne'e normál. Maibé onestamente, ha'u bele deklara katak iha nonu governu ninia mandatu ida-ne'e, iha setór agrikultura, investimentu iha agrikultura la'o di'ak tebes, maske osan ne'ebé ke, alokasaun osan ne'ebé ke mínimu, ita bele dehan ki'ik, maibé bele tanba iha parte balun, liuliu ita komesa ona investe iha fasilidade sira, liuliu ita moderniza ona iha setór agríkola ninian, ne'ebé ke ita iha, i mákina sira ne'ebé ke modernu tebes, ita uza hodi tulun ita-nia fíziku ne'e atu bele servisu produtivu liután. Mós iha irrigasaun sira ne'ebé ke ita-nia Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, ne'ebé ke irrigasaun iha mandatu tinan to'o ne'e la'ós irrigasaun 14 ida, irrigasaun boot 14 ne'ebé ke ita konstrui, balun finaliza ona, i balun sei iha prosesu konstrusaun. Ita bele tanba ita ko'alia kona-ba setór agrikultura, bee mak sai xave xave iha ne'ebá. Agora bee nia dalan mak sai xave mós iha ne'ebá. Atu bee atu natar presiza irrigasaun ne'ebé ke di'ak, irrigasaun ne'ebé integrada, atu nune'e fasilita ita-nia povu agrikultór sira bele servisu di'ak liután. Entaun irrigasaun halo, ita fasilita mós sasán materiál modernu sira atu fasilita sira-ne'e tanba ita uza ita-nia fíziku de'it, dala ruma ita-nia, orsida ninia rezultadu mós tuir ne'e. Maibé ita kuandu uza materiál modernu sira, dala ruma ninia rezultadu sei di'ak liu, ho kuantidade sei di'ak liu ho fíziku ninian. Tanba ne'e iha Ministériu Agrikultura kuaze investe maka'as ba ne'e, hetan suporta husi ita-nia doadór sira, ajénsia sira ne'ebé ke sempre nafatin firme hodi suporta ita-nia governu. Ya. La, se la kompensa ne'e, Ita garante katak ba irrigasaun sira-ne'e di'ak hotu, mákina sira-ne'e ita distribui ba ita-nia povu agrikultór sira, liuliu grupu sira, bele, hanoin sei kuantidade foos sei di'ak, ita sei diminui importasaun foos husi rai-li'ur mai. Hanoin sira-ne'e sei la. Entaun, vamos junto. Obrigadu ba esklaresimentu ne'e. Obrigadu mós ba maun Alan, maun Bernardino, ne'ebé mai akompaña ita-nia dada lia ne'e, fatin Kafé Enkantu ne'e. Maibé atu taka, ha'u hakarak atu rona liuliu mensajen mouk saida mak ita hakarak husik hela iha ita-nia konversa. Di'ak, obrigadu. Nu'udar joven, ha'u la iha mensajen ida ne'ebé ke barak liu, maibé ida de'it, lakleur tan ita restaura ita-nia independénsia ba 24 anos, ita nasaun independente, maibé ita-nia soberania, ita-nia povu. Tanba ne'e, ha'u-nia mensajen ida, nu'udar joven, ha'u-nia mensajen ida ba kolega joven sira hotu. Demokrasia hatudu ba ita atu ita iha diferente ideia. Maibé la'ós ho diferensa, ita-nia diferensa ida-ne'e hodi ita bele fahe malu, ita bele trata malu, ou ita bele insulta malu, lae. Demokrasia hanorin ita, unifika ita, oinsá ita iha diferensa ideia, maibé ita hamutuk nafatin ho kakutak ne'ebé saudavel, ho hakarak ne'ebé saudavel, ita diskute, tau hamutuk ita-nia ideia di'ak sira, hodi kontribui ba nasaun. Ita labele hanoin liuliu aktu krime sira, labele hanoin liuliu iha hanoin ida ke ódiu no vingansa ba malu, ne'e la tempu ona. Ita mak joven, ita mak aliserse nasaun ne'e nia futuru, ba futuru nian. Tanba ne'e ita nu'udar fini ba nasaun ne'e nian, ita aprende, maibé ita tenke kontribui ativa i pozitiva. Ba aktu pozitivu sira hotu ita bele kontribui. Tanba ita joven, maka domingu ita bele ko'alia asuntu sira hanesan ne'e, ne'e mak bolu de'it joven ne'e easy going. Fasil ita komunika malu, no fasil ko'alia asuntu sira ne'ebé iha vizaun ba oin, ne'e importante tebes. Dala ruma ema akompaña lee de'it ita hakerek iha Facebook, iha, maibé artigu sira, maibé ohin mós sira hanesan dala ruma la'ós fó, maibé dala ruma mós dala barak ona ita ko'alia iha TV sira. Maibé ita-nia diskusaun ida, ida-ne'e mak ita hanoin oinsá bele kontinua nafatin. Obrigadu barak ba ita-nia tempu, agradese tebetebes, ita hemu kafé hamutuk Enkantu. Maun Adino, obrigadu, maun Alan. Obrigadu barak tanba bele akompaña ita. Hanesan joven ne'e ita presiza tebetebes, mas ha'u gosta loos ita-nia liafuan. Ideia bele diferensa, maibé la limite ita-nia amizade. La separa katak ó ne'e sé. Maibé iha diskusaun sira kona-ba konseitu dala ruma bele la hanesan. Maibé ba maun-alin hanesan joven ne'e metin sólidu. Obrigadu. Ne'e mak lisaun sira ne'ebé ita presiza atu aprende para ba oin la'o di'ak. Ba ita-boot sira ne'ebé akompaña, obrigadu. Enkantu, fatin ne'ebé nakloke ba hemu kafé, dada lia, partilla, liuliu buat di'ak sira ne'ebé ita hanoin katak trasa ba futuru joven nian atu avansa ho meiu saida de'it, importante mak kontribui ba rai ne'e nia dezenvolvimentu. To'o de'it ne'e, obrigadu barak dala ida tan ba maun Vivante, ba ita-boot sira ne'ebé akompaña, halo komentáriu pozitivu. Ita-nia hafanun mós oinsá mak bele ita armoniza nafatin demokrasia ne'e liuhusi diskusaun sira ba oin. Karik liafuan ruma sala, ami husu deskulpa, ida-ne'e mak ita-nia kbiit para hanesan joven ita la'o ba oin. Obrigadu barak, i adeus.